Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kumna thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu mata kha Ravguangc tuang laa khou aniu kathay nchamc lana meic guayna sei aniu suaihiam laa towmei tuang khwang ganv sw khou na kum salou ni e. Kumna ai sei ai ruina meic guayna khou kathay nchamlou nimei, kadaw nchamlou nimei hei nruai tuang panty khou rui, zipna bammei tuang nruai tuang panty khou rui aniu tabui tuang para laa tow nuh puni cho twmei meic guayna khou ai kumna share swlou ni e. Aniu meic guayna rui thay e. Asei hei nruai ruina sei aniu num luai bam puni, kai ruai bam thaymei nruai zipna bammei ti meic guayna how khwan e na ning e. Kumna nruai ruina zip bammei aniu kumna zip nthihna ni zip mak ge, zip khum mak ge, zip ndang mak ge. Tiki nruai ruina zip bammei ta kumna zip bam bo, kamei thingsi khou tei tow lana kamei hei kumna dungcna zip ri bam puni de. Tiki thu kakhubut tei kamei kadip bam puni. Kumna nruaina kamei thingbang khou towna zip bammei tei thingsi zip ta keyna nruai lang key e tei tini chu mak ge. Kamei hei kum dungcna dungcna thingsi khou tei nruai hei kumna dungcna zip bam puni. Mi tei ta kum tina cho, tabui zaeng khou rui cho, mi tei nruai khou kathu riang akhat nai e twna sa e. Kathu riang paan khou ruina mi tei nruai tei dungcna dungcna zip lana kamei bou mana zip bam tuang e tei aniu guay kumna how e. Mi kiu tu kum cho twmei ganv khou nruai hei kumna thingbang khou keyna tow rap twna kamei kakhubut kadip key rap, kakhubut tangkhung key rap twmei ganv khou thingsi ta tei nruai tuang phayzum guay tei kumna karana kakam gut puni twna sa e. Kantumc ranv hei, kakam ranv hei, kakhubut tei kadip gut du hei, kakam ranv hei kum tina nruai ruina dungcna dungcna zipna bammei tei kamei kakhubut tangkhung key ti khou rui, kakhubut kadip key ti khou rui nruai tei zip bam sini dungcna thingsi khou dungc bam sini ndat key mak tuang e na kumna sa e. Kummei zaeng khou asei ai meic guayna khou salou nimei tuang atuang topics pary tuang latdyn hei The Power of Bended Knee twna sa e. Khubut tangkhung keymei tuang pumtan, khubut tangkhung keymei tuang thay khou tabui cho, nruai panty khou zaumei ganv khou aniu how e tw tuang e. Nruai hei kamei thingsi khou ku tow lana kakhubut kadip key rap twmei ganv khou thingsi ta tei katin guay tei na kamei kakam tip the twna sa e. Kum timei zaeng khou nruai tuang panty khou zaumei ganv khou kakhubut kadip key ti khou ruina thingsi ta tei kamei kakam tip lana zip dungcna zip rina bammei tei kum aniu tuang panty khou ne, aniu khubut hei tangkhung keymei ganv khou tabui tuang pumtan nai bo. Aniu Bible khou zauc tei how puni. Aniu meic guayna rui pa tan tan bammei tuang Bible bam akhat nai e. Mi kiu thu Daniel chapter 6 verse tuina kathumh khou tei zauc e thei kumna hylou e. Daniel ta kamang liangpui kuanc khou tei rui zay pat dat the. Kumna kata kabiu kabangc mak khe, kalam thu kamei Ravguangc khou khuksun keyna kalum liang kathumh kathumhmei tingmei khou Daniel tuang panty khou zaumei ganv khou ne asei nruai tuang panty khou nruai ruina thingsi khou dungcna na zip ri bammei tei ndat key makmei hei ta kum tina cho tw tiki kamei hei tangkhung keyna kakhubut tei kadip key ti khou rui, kakhubut tei kadip gut dulou, katin tei rui thingmaan ta tei kakam tiplou nruai tuang panty khou ne asei aniu para gaymei laa towmei hei tei kumna Daniel tuang panty khou ne asei kata zauczihmei rui tabui tuang howmu how tiimei ruina kata tiibou khang azuh karam guang sini kamei hei zauczihmei ta ni ngam kan e. Heina ram makna aniu meic guayna thay bammei Daniel tuang panty khou kamang liangpui kuanc khou rui kata kanlou kamei tei tabui zaeng khou rui cho twmei ganv khou kamei ruina asei hei khuksun key lana khuksun keymei tuang paan khou rui kamei ni ngam kan tuang e tw aniu meic guayna how e. Kummei zaeng khou asei hei khubut kadip keymei paan ruina taanv dai talou kamei tei aniu nruai tuang panty khou rui, Daniel tuang panty khou rui aniu ni para laa khou twmei guayna khou kum salou nimei tuang the. Verse taw hei aniu pa key kamei Daniel 6 tuang verse 1 khou rui 3 khou zauc key thei guangc Darius na guangc sw bammei tuang ganv khou mei tuang pary tuang context hei aniu guay how e. Katuang guangcdic khou tei guangc khin zauc sinna bam khang gaanv phay khat nchui kada the twna sa e. Mi ding khou tei Shadrach, Meshach, Abednego sam ta Daniel khatni kapammei gaanv thumh tini Juda tuang captivity nim guangloumei kangkai the nim guangloumei kathumh tini kaniw kazauh khwan e twna sa e. Kumna mi ding khou tei gaanv phay khat nchui ding khou tei Daniel hei lang tap tapmei, pumtan nai tap tapmei, ningting nai tap tapmei sw tiimei zaeng khou rui mi guangc khin phay khat nchui ta tei zauc sinna bam khang guangc Darius na Daniel ti hei pumtan tiilou the twna sa e. Kummei ganv khou kapammei gaanv phay khat nchui guangc khin nunc tei Daniel ti hei zauczih thau tuang. Kum zaeng mi Daniel ti hei tabui tuang thiak khou ruina katuang pamrey nunc ruina Daniel ti takummei tuang thiak khou swbou nuh puni cho ni twmei hei kapammei nunc guay rui kakhan the twna sa e. Ramhbaihmei khou Daniel ti tiibou ngammei twmei tiki thu akhatna nai verse 4 khou rui 6 khou pa kei ti how puni. Daniel 6 tuang 4 tuang 6 khou tei, aniu rui Daniel ti hei katuang ravchaplam khou hamhna kakhuay phu pat nimei chaeng baihmei mak khe. Daniel ta swbou khou tu thu, asei aniu nunc tap tap aniu guay tuang leader sw bammei ta kata tiibou khou tu thu, katuang ravchaplam khou rui na kata tiibou khang karam ni the tw sa e. Kumna ti thu gay the, guangc khin nunc tei rui na guangc Daira zaeng thangc tat the, tat lana kaniw huay sa the. Verse 7 le 9 khou rui na, verse 7 khou rui 9 khou pa kei ti how puni. Guangc khin nunc na, asei hei Daira zaeng na patna, takubui tuang thiak khou request sw kan bo. Guangc le, mi tuang guangc khin, nang tuang guangc khin, nang tuang guangc tuang kin bangc khou, nang tuang guangc bangc khou bammei maansei guay ti hei, nang rui na order khat pat ro. Mi kiu thu asei zaeng tam ru lungc khou nang ta ramh makna ravbaihmei ta khat sini kalum nuh mak ge twmei hei nang order patlou tho. Kumna thow thow puni kalumpuimei maansei ta tei kamang liangpui guangc khou pheylou nina e twmei nang rui na latdanv patlou tho. Guangc Daira sina gay the, kumna ta latdanv patlou the. Kumna guangc Daira sina katuang latdanv khou tei suai swlou the tw sa e. Kumna mi tuang latdanv tei chumei ganv khou Daniel kalung kalay mak ge, kamei kalung thiam kei mak ge, kamei ping mak ge. Tabui bui tuang latdanv pa bam kandiu, atuang Ravguangc, ai rui kalum bammei Ravguangc tho, ata kalou puni de, ata gulou puni de twna Daniel hei kamei mi tuang latkaeng tei chu ra pule, Jerusalem biak thangc kakai kailat kauhmei khou tei ku lana kamei katuang kailat kaikham tei lan pat lana kamei hei tangkhung kei lana tingmei khou huayney laeng kathumh kachana swna kamei taanv bammei lulungc tei Daniel hei ngakna kalum the tw sa e. Kummei ganv khou tu kum kan tha, zauczihmei tuang pharang, zauczihmei nunc guay rui kata kum kan bo, verse 11 khou tei zauc e the. Zauczihmei nunc rui Daniel khou, Daniel rui na huayneyna bammei ta tei kaniw how the tw sa e. O, kamei Daniel hei tingmei pum khuksun kei lana kalum bammei ta kapammei nunc guay thay e na. Guangc ta ramh mak baihmei ta kalummei the. Kamang liangpui khou pheylou khang sw tu kamei suai mana man bun the twmei kapammei nunc guay thay the. Kumna Daniel hei neih khat ngakna kalum bam dat the. Kummei ganv khou guangc dang hei ta lana, guangc le, Daniel twna kawmeipu, Juda kandih thangc rui na nym guangmeipu tei nang ta chakhwang sw mak khe, nang latpiu mak khe. Kamei hei nang ta ramh makna kara ta kamei kalum bam the. Guangc Daira kadu guang poulou the. Kum timei thu guangc Daira sina katuang latdanv patlou twmei thu katuang latdanv ni the kamei hei ngam makna gay the. Kummei ti thu verse 16 khou tei guangc tei kalatdanv di the. Thow cho, ata ramh makna kalum bammei maansei tei kiu, nym tho, nym lana kamang piguan khou pheylou tho. Order pat kan the. Daniel tei ti nym ta kan the. Nym lana kamang piguan khou tei pheylou the. Mi tuang kamang piguan tuang kaimun tei seal swlou the. Maansei ganv khatna si katang khalou mak kha. Mi nungc zingbangc tei guangc hei kalungning khou ryanra the, kamei zip mak khe, tu tu mak khe, nkhwan khwan chu dat mak khe, neihlamei tuang mak khe. Kamei hei kalung khou tabui tuang thiak sw bam pu chu ni, zip makna rak thangc lana lakhwan khwan zing pat dat lana guangc rui Daniel khou kum than e, Daniel, nang rui lwm makmei Ravguangc ke nang ta kalou dei cho? Lakhwan khwan zing kamei na kalung khou pingmei kadanmei tei tabui sw bam pu chu ni, kamang rui na kata tu luai khwan di the twmei tuang lungning kamei pat tuang di thena. Tiki lan pat bi ganv khou verse 12 khou tei Daniel rui daw e, guangc le, ringsaeng diu. Kamang liangpui nunc rui ata sw kabiu kabang mak khang Ravguangc rui kamang liangpui nunc muang kagoulou khang katuang baanchara thouclou the si. Guangc le, ai akhuay mak ge, khatni ai rui nang tang khuaylou tuang mak ge twmei kamei thay lana mi hei sw bam tuang e. Daniel kakhuay mak ge, zauczihmei nunc kata tiibou khang karam e. Kummei ti kamei khuksun kei lana tingmik pum huayney leng kathumh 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 bam timei thu, zauczihmei rui kata azuh sw bam sini kata tiibou ngam makmei tei aniu how the. Guangc tei angak the. Kummei zaeng khou sei hei Daniel rui na kamei kakhubut kadip kei lana rammei tei Daniel rui na tingmik pum khuksun kei lana kalum bammei tuang thay kadabui cho? Kapammei nunc, guangc khin nunc, kata zauczihmei nunc guay rui kata swbou khang azuh karam bam sini kata swbou ngam mak ge. Hei tangv khou rui kamang liangpui muang khou rui, kamang liangpui tuang kuanc khou rui nganvna Daniel tei kamei kata gulou kan e na. Hei tangv khou rui na guangc Darius rui nganvna kata kanlou khang kata sw kanmei tuang the. Mi hei tabui zaeng khou rui cho twna zaumei ganv khou Daniel tuang panty khou kamei tingmik pum khuksun kei lana, Ravguangc khou kakhubut tei kadip kei lana kamei huayneymei pang khou rui mi tei pat kan tuang e, mi tei ngam kan tuang e. Kamang liangpui kuanc khou rui kata kanlou kanmei hei Daniel kakhubut tangkhung keimei pang khou rui mi tei ngam kan tuang e. Kum zaeng khou sei Daniel khou rui ni the, hei tangv khou rui nzianmei nunc, aniu kata sa kamei nruai tuang panty khou tei ni zaumei ganv khou nruai hei ne, dungc lana thingsi khou kataanv kakhubut kadip kei lana dungc timei pang khou rui kamei tei bou kei mak tuang e twmei aniu guay how e. Kamei katan kakhubut tei kadip ranv ti hei, katin ta thingchi ta tei kap ranv hei, kakap ranv hei na nruai tuang panty khou tei zaumei ganv khou bou kei mak tuang e. Aniu hei ne aniu tuang khubut hei khuksun kei rou makna khuksun keimei ganv khou aniu khang nruai tuang panty khou rui, Daniel tuang panty khou rui para gaymei laa tow e ti tuang e. Kum zaeng khou sei aniu tuang panty puanzing, aniu tuang panty khou guangna bammei tuang kanukna bammei nthiam tang chanmei ryanra katuakmei hei guay ti hei takumna rih ngam ne. Nruai tuang panty khou aniu how e, puanzing rui azuh liu ranv bam sini kamei rui na kakhubut tei kadip kei rui na katin ta na thingsi ta kau ranv na kau timei thu puanzing azuh guang guang kandiu, tabui tuang guang guang kandiu, kamei hindat keimei na kamei pap ntipna nruai tei rui ni ngam kan e. Aniu tuang panty khou aniu ne Ravguangc hu khou khuksun kei lana aniu huayneymei ganv khou aniu tuang panty khou ryanramei katuakmei kukmei azuh guangmei guay ta tei aniu guay rih ngam puni de twmei kumna how e. Kum zaeng khou sei Daniel tuang panty khou ne tau sa kam kana kata zauczih malamei rui, kata sw kasi khang swmei, kata kamang pikuan khou pheyloumei nganvna takumna ngam kan tuang cho twmei ganv khou Daniel rui na tingmik pum kachana swna kalunlung swna kamei rui kakhubut kadip kei lana tangkhung kei lana huayney bammei tuang paan khou rui, huayney bammei tuang thay tei rui mi tei ngam kan tuang e twmei how e. Kum zaeng khou sei aniu meic guayna khou salou nimei thu ai ni the, nang ni the, aniu ni, aniu tuang panty khou nthiam tang chanmei, zauczih kalakmei, kamang pikuan khou kumhmei khou rui aniu ta duaklou khou tu ti thu aniu hei ni aniu tuang khubut hei tangkhung kei lana aniu huayneymei na makna Ravguangc khou aniu kakut gutmei ramh ma aniu Ravguangc khou khuksun kei lana tangkhung kei lana aniu kalum pui ganv khou suaimei aniu khou na rih ngammei tei laa tow puni de twmei aniu para hana e ti tuang e. Kum zaeng khou nruai rui na katan kadip kei lana kakhubut tei tangkhung keimei ganv khou khang pumtan nai kamei kum aniu guay ne aniu Ravguangc hu khou nuan kei lana aniu khuksun kei lana kalummei ganv aniu pumtan nai puni. Daniel rui na tingmik khou kalum leng kathumh kathumh kamei khuksun kei lana kalum kamei paan khou rui na kamei zauczih kalakmei, kamang pikuan khou ngam kamei tei kakhubut tanza makna kamei khuksun kei na huayneymei paan khou rui e. Kum zaeng khou sei aniu zaucna bammei nunc guay, nang ryanramei ganv khou, kungmei ganv khou, nang khang katuak guangmei ganv khou aniu khuksun kei na kalumna bam de. Aniu Ravguangc ma khou aniu tuanc guangna bam de. Mi tei sei aniu nruai khou rui le khatni Daniel tuang panty khou aniu para laa lana aniu hei ne aniu khang kukmei katuakmei ryanramei puanzing azuh guang bam se rih ngammei tuang panty khou lungc khou tu thu aniu khuksun kei lana aniu Ravguangc khou huayneymei ganv khou nang tuang panty khou ngam lak ni tuang mak ge. Nang ta zauczihmei azuh nai bam kandiu, mama kalakmei azuh nai bam kandiu, nang ta kamang pikuan khou saurang ni khou azuh pheylou bam kandiu, nang tuang panty khou nang rih ngammei laa khou ti thu asei nruai kum nang khubut tei kadip keimei ganv khou katin tei rui na kakhubut kadip kei ranv hei, kakam ranv hei, thingsi tei tei kakam ranv hei na rih ngam kamei kum khatni Daniel rui na tingmik pum kalum leng kathumh kathumh khuksun kei na kalummei ganv khou kamei rih ngam kamei tei kum aniu guay tuang panty khou ne rih ngammei laa tow khou tei aniu ni khuksun keimei, tangkhung keimei, aniu khubut kadip keimei paan khou tei aniu rih ngammei laa tow khang e. Zaucna bammei guay sei kathauna aniu Ravguangc hu khou khuksun kei lana huayney lana rih ngammei tuang panty khou lungmei nunc sw khou swloumei guay khou kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho.